Sikat na FM. Ito ang 107.7 Energy FM. Araw at gabi mo'y tunay na sasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number one. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep.What?Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number one. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasabay ng inyong paggising sa umaga, mga balitang matapang, hindi mataba. Buena Ronda! Ihahatid door to door sa inyong mga tahanan. From here, there, everywhere. Buena Ronda! Ihahain ang patas at mga positibo at negatibong pananaw sa mga kaganapan, whether you like it or not. Classic talaga! Buena Ronda! At ngayon, narito ang inyong The Good Vibes Man na papalit sa nakasanayan niyong umaga, Kasimanwang Malbert Dalida sa Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Good morning! Magandang umaga po! Mayad-ayad nga agahon, bilog nga probinsya't Akean. Mayad-ayad nga agahon, bilog nga banwa't Kalibo. Sa kun anano man nga sitwasyon, anano man nga kahigayunan, pasugti ninyo nga maghambae ako. I love you, mga pangga! Buena Ronda! Buena Ronda! 4 minutos makaligad sa oras it alas 5. Dayawon ang Dios sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa aton nga kabuhi. And thank God it's Thursday! Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Benz imay, partner sir, nakita ko gagi ro daywang ka mahiwaga nga numero, 8-8. Kay man August 8, 2024, mga kasimanwa, ha? Speaking of otso-otso, nagtatak man sa paino-ino ag tagipusoon it mga Pilipino, ha? Kaibahan, hindi gali kita certified 100% gid. Kon mauron ka baea ka metikuloso, naga-careful ka sa mga ginapangwakae mo. Nagahambae gid nga 100% gid nga mga Pilipino. Basta nag-uso ro Otso-otso nga saot ni Bayani Agbayani. Maswerte ka eang, pare ko, nauna ka kakon sa kasikatan. Mga sumunod ako kimo, basi kuan. Oh, anyway, sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, kumusta aton tueog kabii? Wa baea kita nakuebaan? Wa baea kita nanerbiyos sa posible nga magbisita katon sa aton nga pagkatueogon? Una-una abi man na, or sambilog sa posibleng magbisita katon rong animal nga klase it sapat nga eamok. Buena Ronda! Buena Ronda! Nga makarelax-relax kag ginagamit ko man pa gid nga maging pabor sa akon nga kalusugan. Mahilig ako maghampang sa cellphone sa minatuod man. To mention Candy Crush. Siyempre, gapungko ka man lang, pero akon ta ginaobra karon, kundi, para halimbawa nga makabuoe ka it streak nga ginatawag, kundi may advertisement. Akon mga tag-30 seconder ngaron nga advertisement, ang ginaunat-unat ko ra akon nga eawas. O, naga-stretching-stretching ako habang nagapungko, nagaayod-ayod. Para nga makahiod man ing eawas, ha? 30 seconds eang man pat-a ron. Ay, kon amat may tig-tatlo ka 30 seconder ngaron nga ginapaguwa nga advertisement sa cellphone. At least naka-1 minute and 30 seconds pat ako nga exercise. Unat-unat it aton nga mga kaugat-ugatan. Akon nga mga alima, tudlo, gina-exercise ko man. Importante, aber tudlo ngaron, Kasimanwang Vince. Sa mga lugawan, arroz kalduhan, bulaluhan, batchoyan nga bukas eon makarang agahon. Ay, saeamat nga abo, kami ro inyo nga ginpili kada agahon, ha? Buena Ronda! Buena Ronda! Magawa sa mga kriminalidad, may mga aksidente man nga nagkaeatabo. Ay, my goodness, may gulay, may corned beef, may sotanghon, may Tabagak Incorporated, may kuring nga libat. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan man naton, of course, nga mga kasimanwa, mga early market goers, sa mga early travelers, ha? Mga biyaheros, biyaheras naton, ha? Sa mga nakaabot eon una sa mga nagakasari-sari nga mga terminals, mga paradahan, paradahan it tricycle, van, bus. Sa tanan naton nga nagaronda-ronda sa gihapon nga mga miyembro it Barangay Peace Action Team, good morning. Baw, speaking of that, pag-abot ta iya sa aton nga area kabii, may naagyan kami nga nasa lima ka mga menor de edad. Sa pagbubanta naton, mga nasa 6, 7 dag-on, ha? Nagabilinaktas sa katung-anan eon haeos it Kalibo-Numancia Bridge namon naagyan. Dumiretso iya sa Roxas Avenue. Nagpaeagas sa mga pulis pag-abot riya. Buena Ronda! Buena Ronda! Sambilog man da nga grupo, mga kasimanwa, nga ginabubantayan it aton nga mga kapulisan. Iba ngara nga mga menor de edad, wa kita kasayod, nano, nagaeskwela pa kamo, mga toto? Ginapasugtan eang ayhan kamo it inyo nga mga ginikanan nga magwinarang kon dis-oras it gabii? Ham-an may sambilog kinyo nga ro ana nga t-shirt hay ginato takong-takong na sa ana nga ueo? Nano, mga ninja kamo? O, nagaugtas makara ro buot it aton nga mga kapulisan, ha? Kaya we understand, pressured nga pressured man sanda ra sa nagakahanabo man nga quote and unquote, sunod-sunod nga panakawan. Buena Ronda! Buena Ronda! Indi ta eon kinahangean man actually nga hueaton pa rong deklarasyon it aton nga mga kapulisan nga abi gamiton ta gid ro tinaga nga series. Sunod-sunod nga panakawan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa mga Akeanon people nga nakakapamati it mga balita, o, matik eon dapat, no, maging alerto. Buena Ronda! Buena Ronda! Di baea, Papangski Art Gregorio, good AM, Kas Malbert, God bless. Watching from Anchorage, Alaska. Buena Ronda! Buena Ronda! I'm so sorry, I didn't mean to scare ya. Sa tanan man naton, of course, nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Sa 16 tanan nga kabaranggayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Ano? Buena Ronda! Buena Ronda! Dapat eon gid man ayhan nga magpatakod kita it mga CCTV sa aton nga mga lugar. Ginprayoridad, by the way, baga it aton nga mga otoridad ro pag-provide it mga high definition ag pagbutang it mga CCTV sa mga strategic area. Buena Ronda! Buena Ronda! Duyon dayon nadudumduman naton kon matakawan kita, no? Sa mga taga-Isla't Boracay anay una, good morning man, of course, ha, sa mga taga-mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, New Washington. Welcome gid sa palatuntunan ta. Buena Ronda! Buena Ronda! Pangabay man, mas manami nga agahon pa kita mag-share. Ngani nga like, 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 share, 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 mga kasimanwa, aton nga live stream. Sa gihapon, mabatian man kita via Aklan Cable Channel 3 ag Paradise Cable Television, mga kasimanwa. Ginapasaeamatan ta man do always nga pagtika-tika man it aton nga mga live streamers, ha? Halin sa mga neighboring provinces naton. Of course, sa mga kasimanwa naton sa bilog nga Panay Island, bilog nga Western Visayas, bilog nga Region 6, bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan. Buena Ronda! Buena Ronda! Rong mga otoridad naton nga nagatutok makaron, ha, sa pagpanakaw ngaron nga nagakahanabo iya sa aton nga banwa't Kalibo. May mga usual man nga mga advice, ha. Actually, ro iba, bisan sa social media gid lang una, may mga post una, hambae ngani naton ay sambilog, daywa ro naga-like. Importante, nabasahan ag makabulig gid para nga makapangaman, indi kita mabiktima't mga manakaw. Buena Ronda! Buena Ronda! Siin baga gingastos it suspek o mga suspek nga nagpanueod to sa baraka ro anda nga nakulimbat nga kwarta? Ay, ay, pati siguro rong ahente ngato it sigarilyo, ngoy-ngoy man anang abaga. Nano ngani ramon nga ibayad kimo, sir? Ay, hoy, tinakawan man kami ngara. Buena Ronda! Buena Ronda! Hambae ngani naton, bukon it manami sa panimuot, or should I say, indi mabaton-baton it aton nga mga igmanghod, bisan kita ngani, no, matakawan, kay nagasala ka. Indi ka himunong, indi ka him-os imo nga buot. Mabagos ka gid kon alang-alangon. That is why ro mga, para sa iba hay mga pitsi-pitsi man lang man nga mga reminders nga mga anti-criminality tips it aton nga mga kapulisan. Dumduman ta man lang ron kon matakawan kita. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, alinon naton, mga kasimanwa, ay biblically speaking, ginasugid gid, ha, mga kasimanwa. So, pag-abot it manakaw, wa it orasan. Buena Ronda! Buena Ronda! Acid pa mo. Sa mga wa pa, by the way, maka-subscribe sa amon nga YouTube channel, pangabay mag-subscribe, ha, Kasimanwang Akeanon. Kasimanwang Parsi Graciano, good morning. Shout out from Saskatoon, Saskatchewan, Canada. Buena Ronda! Buena Ronda! I can barely pronounce the word of your place. What is this? This is the first time in my life. Saskatoon, Saskatchewan, Canada. Canada! Alas 5:20 aton karon nga oras, mga kasimanwa, mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Ala, sige. Inyo nga mga mensahe, butangan una sa comment section it aton nga live stream, tanan don panumbalikan ta, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay. Hueat, hueat eang kamo runa. Buena Ronda. Buena Ronda. Fatty liver bala ang imo problema? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 Asahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda. Magandang kalusugan. Sino po sila? Sa Dolores po. Taga-saan po kayo? Kayo? Anawan, Ocampo po. Kayo po, nanay, umiinom na ng ating rice coffee? Opo, matagal na po. Nung kayo po'y uminom ng ating rice coffee? Magaling na po. Hindi na po nag-aano yung blood sugar ko. Mababa na po. So, nakatulong nang napakalaki yung pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee? Napakalaki ng tinulong talaga po ng rice coffee po sa ano po, blood sugar po. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, may balik promo na sa Allen Merchandising and Allen's Mart. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita. Raffle promo. Sa Allen's Mart ag Allen Merchandising kamo mangompra ag may raffle ticket promo ka na. Magadaog ka eon, buenas pa ring baraka. Sa gihapon, mga suki, abante na! 50 ka sako nga bugas, winner ka! Allen Merchandising and Allen's Mart, nagapanubo kami, kumo kamo pinaeabi. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita! Raffle promo! Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-02-010, Series of 2024. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Sino ba nagsabi na wala nang libre sa panahon ngayon? Kami! Meron! Saan? Sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy, libreng medical check-up kasama ang mga medical doctor partners. At dito po sa Kalibo, pwede po kayong pumunta sa Rescate Building, Mabini Street, Kalibo, Aklan. Pwedeng-pwede po kayong tumawag sa 500-9905. Text and call 0917-318-1194. Libre pero de-kalidad na medical check-up sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy. Araw-araw. For longer life. Buena Ronda! Buena Ronda! Maayong adlaw. Ako si Grishalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. My next number. Mayad nga balita sa mga miyembro konsumidor it Aklan Electric Cooperative. Nagabalik it uman ro Magbayad sa Insaktong Oras, Kabaylo it Bugas raffle promo. Bukas para eamang sa mga residential accounts nga makabayad sa adlaw mismo o bago ro due date sa bisan siin nga AKELCO paying offices. Kwalipikado ka it isaeang ka raffle coupon para sa tsansang makadaog it 2 kilo nga Yummy Rice. Korek na korek kon may nakasueat nga congratulations sa mabunutan mo nga raffle coupon. Ops, indi pwede ro past due bills ha. Ro direktor, officers ag empleyado it AKELCO hay indi pwede nga mag-entra. Magbayad sa tamang oras, kabaylo it bugas, raffle promo. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 5:27 eon sa agahon. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwa, Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Classic talaga. Balik kita, mga kasimanwa, sa aton nga pagpadayon, ha, sa palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sige eang anay, ro mga balita nga somehow may negatibo, nerbiyos, kahadlok para sa iba naton nga mga kasimanwa, indi naton malikawan don, no? Importante, may mga mayad man kita nga mga balita, ag mayad nga mga reminders nga ginatawag. Buena Ronda! Buena Ronda! O, hara ngani ron, agahon pa, manami nga reminder mabatian ta, mga kasimanwa, mag-DTX 500 kada adlaw. Makabulig ra sa paglimpyo it aton nga atay, paagi sa pagbuoe it mga toxins nga nagatener sa aton nga dugo. O, bangod man da sa aton nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. Ham-at DTX 500 gid? Sa mga uman nga nagapangutana, ro DTX 500, mga kasimanwa, ro may pinakamataas nga ORAC o kon oxygen radical absorption capacity value, ngani imaw man da ro aton nga pinaka-power antioxidant. Imaw ra rong nagasilhig it mga free radicals nga nagatener sa aton nga dugo, nga nagiging kabangdanan it pagkasamad it aton nga atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an, rason man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Makon mo ron ha, ngani nga likawan ta, iwasan ta gid, haeongan ta nga indi maghubag o maghaeok ro aton nga atay bangod sa cancer. Mag-DTX 500 kada adlaw. Sa uman, ro DTX 500, mabakae sa mga butika ag sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center sa Defenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Nagpamalibad nga magtao it kon anano pa nga statement, no? Sa mga nakapamantaw sa aton nga Facebook Live interview sa suspect, mga kasimanwa, hay isaeang ka tour guide, no? Tour guide, mga kasimanwa, buot hambaeon hay naga-guide sa mga turista naton to sa isla it Boracay, no, sa mga naga-tour-tour nga ra ho, no, mga kasimanwa. Mabahoe man actually rong kita it isaeang ka tour guide, no? Kon debuenason imaw, mga kasimanwa, maabtik imaw sa pag-market, ha, pag-usoy it mga turista, pag-guide kanda, no? At least daya nga ra hay, in fairness, may ID imaw, rehistrado imaw, mga kasimanwa, no? Licensed coordinator or tour guide. Buena Ronda! Buena Ronda! Dayang si kasimanwang Ralph Lawrence David Magno, no? 26 anyos, pero taga-Gibon, Nabas ta imaw ra actually. No, ro transaksyon hay sa Unidos. Buena Ronda! Buena Ronda! Okay, kita niyo to kabii sa aton nga Facebook Live, sa mga nakapamantaw. Initially, may daywang ka plastic sachets, transparent plastic sachets, no, it suspected shabu, mga kasimanwa, rong inisyal nga nabuoe, no? Kabaylo it 3,000 pesos nga buy-bust money. Tag ginpaidaeom man imaw sa body search, no? Again, kita man ninyo igto, although daya hay beyond gid ta sa aton man nga konklusyon, no, mga kasimanwa, may an-om pa gid ka mga transparent plastic sachets nga nabuoe sa ana karon nga belt bag. Buena Ronda! Buena Ronda! Ag posibilidad nga after it ana nga to nga pakipagtransaksyon sa wa na namasayran nga pulis, mga kasimanwa, no, poseur buyer nga ginatawag, nagapakuno-kuno nga manugbakae, posible nga may iba pa gid imaw nga pagadaehan, kay man nagamotor imaw gali kabii, no? Tag makipagtransaksyon eon imaw sa aton nga pulis, ha? Pagdawat, mga kasimanwa, it duyon nga ron abi nga anda nga ginkasugtanan nga item, baw, arrested eagi. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero may due process man nga ginatawag, no? As a matter of fact, bukon ta ngani, kumbaga, it katapusan ng mundo. Para sa mga igmanghod naton nga sa kon anano man nga kabangdanan, kapigaduhon, gusto nga makakuwarta it mabahoe, una kita dikaron, no? Mga sir, even sa mga pamilya nga nakasayod man ta ngani ginatolerar pa. Buena Ronda! Buena Ronda! Masubo baga nga sitwasyon nga may mga igmanghod kita sa banda una, no? Nga para mabuhi, hay i-disregard bisan makasamad man it pangabuhi ku iba. Buena Ronda! Buena Ronda! In fairness sa mga daya kara nga mga naaaresto sa mga buy-bust operations, no? May una nga kalmado, no? Antiguhan, quote and unquote, kun anano ro isabat sa mga pulis, no? May una nga nagawaras, nga nagapanghiwaea, pero kun pakitaan eon it ginatawag nga pag-monitor kana, no, mga ebidensya, hay nagahipos. Buena Ronda! Buena Ronda! Ag nagaako na lang man dayon. Okay? Ginasumiter na lang andang sarili, ag nagapabulig nga imaw hay maka-avail it plea bargaining nga ginatawag. Gabag-o eon ako, sir. Pero again, hambae ngani naton, aton nga mga kapulisan, may, with all due respect, no? May iniskwelahan, may skills, ha? Iniskwelahan nanda, mga kasimanwa, ro mga anti-criminality technique, no? Ginpakabihasaan gid ta kumbaga nanda ro mga pag-counter sa mga kasimanwa naton abi runa nga somehow nagtaeang it daean, pero hay nagahimo it mga salungat sa batas or labag sa batas, mga kasimanwa. Buena Ronda! Buena Ronda! Oh, pag-abot ko amat-amat, pamilya, oh, ngara gusto mo gid masayran, oh, hara ro ana nga text message, imaw raya ngara, oh, di ba? Ngani nga bukon pa it ulihi rong tanan, mga kasimanwa, no? Bukon pa it ulihi rong tanan. Kun ikaw hay nagabag-o, o kun nagabag-o man it style. Ro iba, di ba? Nagbag-o it style, suno kanda. Ha? Ro mga teknik ku iba, kun siin-siin nanda ginapangbutang, ginapangsueod-sueod ro anda nga mga items ag itransaksyon sa mga pulis ta. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero bottom line, again, kara hay, nga pangutana, no? Basta ginasunod naton dong tama nga proseso, mga kasimanwa, no? Kun anano man dong rason, kun anano man dong nagatueod kanda nga magbaligya, butang eon naton kwarta. Kwarta, kwarta. Bahoe matuod rong income, suno sa iba, ha? Sa mga nagapupaniid man sa, no, may advantage man gali, by the way, rong pagiging chismoso, chismosa. Oo. Hambae ko gid, no, may purpose ro mga bagay-bagay sa kalibutan. Kun halimbawa hay impormasyon, madasig matuod ro mga chismoso ag chismosa, no? Hasta nga mag-eapta rong istorya. Wa man mana imaw it trabaho nga nasayran, ag tapos hay kahapon mana ngato hay may bag-o ta mana imaw nga motor. Buena Ronda! Buena Ronda! No? Aerox pa mana, makaruyon baea nga mga istorya. Wa man mana it igmanghod o ginikanan o kapamilya sa abroad. Pero hay makasarang ta mana magbayad sa apartment kada buean, no? Buena Ronda! Buena Ronda! Tapos, nadidiparahan mana namon, sir. Permi ta mana nga may mga tawo una nga nagagwa-sueod, gwa-sueod sa ana nga panimaeay. May alin baea? Buena Ronda! Buena Ronda! Anyways, una eon kita di karon, ano? Ro gobyerno man hay naga-provide it assistance sa mga naaaresto sa mga buy-bust operation. Do tanan nga kinamatarong una eon agud idasok, ipaintindi. Ha? Ipaidaeom pa sa programa, rehabilitation. Maging kaeueuy-an, ngani ginataw-an it haega it gobyerno ro kada pumueuyong Pilipino, mga kasimanwa. Ta-o sa ibang lugar kun anano ro sitwasyon, kun mga, halimbawa abi mana, madakpan ka it mga pulis sa mga duyon droga-droga ngaron. Kasimanwang Benji May, may ideya ka? Buena Ronda! Buena Ronda! Anyways, kasimanwang Philip Niño, Ellen Nicodemus Ramos, good morning. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Iset Gumban de la Cruz, good morning. Happy Saturday. Thank you so much po, ha. Kasimanwang Edgardo Sabal, good morning man. Thank you so much gid, ha, sa tanan nga mga members it Sabal family, no? Okay, pa-shout out ka sa ano ra? Dundanin Mini Mart, no? Ba, sa siin banda ron? Buena Ronda! Buena Ronda! Dundanin Minimart nga kabahoe. Buena Ronda! Buena Ronda! Partner Mark Jeter Canido Gregorio, good morning man kimo runa. Kasimanwang Lilibet Ortiz, good morning man. Buena Ronda! Buena Ronda! By the way, sa mga nagpangutana, no, idto man kami kahapon sa Numancia, with all due respect sa pamilya, no, ro Energy FM News Team mat ana, in fairness, hay nag-comply sa inyong literal nga pakiusap, no? Ay sa minatuod gali, mga kasimanwa, no, base man sa nagwa nga investigation it aton nga mga kapulis, base man sa mga nabuoe nga mga information sa pamilya, no? Ginasugid, mga kasimanwa, rato nga eaeaki, no, nga nasapwan nga wa eon it kabuhi sa ana karon nga ginadayunan, mga kasimanwa, wa man it foul play. Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:40 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Masubo euman nga, kuan, by the way, nga information nga, quote and unquote, strike again. Sa mga kapulisan man mismo naton nabatian dong information, actually, gin-relay man ngani katon, no? Baw, paalin eat-a baga ro daya karon nga mga ginatawag riding in tandem. Buena Ronda! Buena Ronda! Paalin ta baga ra, no? Kahapon, mga kasimanwa, mga alas 5:40, no, may natawagan kita nga police station, indi ko eang pag-i-disclose man. Naga-check-check man kita it mga balita kon hapon. Rato dayon nasayuran naton nga may shooting incident sa Venturanza, Banga, no, mga kasimanwa, pero unfortunately, ongoing pa rong pag-imbestiga it aton nga mga kapulisan. Ngani nga naghueat-hueat kita until such time nga, kuan, nag-program na kita kabii man. Buena Ronda! Buena Ronda! Nga kon duyon ka matuod rong information nga may riding in tandem. Although daya ngani nga terminolohiya hay wa kara naila ro mga kapulisan. Ay alinon naton hay naging common knowledge na sa aton nga mga tawo rong duyon karon nga mga terminolohiya. Nakaplastar sa anda nga mga paino-ino nga may naga-drive it motorsiklo ag may angkas. Okay? Mga kasimanwa, madumduman niyo to nga somewhere man una sa Banga may natabo man nga duyon nga shooting incident. Ginaturo man, riding in tandem or suspect riding in a motorcycle. Buena Ronda! Buena Ronda! So, para abi hay motorsiklo rong pinakamadasig nga getaway vehicle sa mga kaeabanan, no, sa mga duyon ngaron nga nagakaeatabo baga. Wa man kita kasayod nga abi hay top down in tandem. May una nga natabo sa Nabas man ngani, no, sa time pa ni Police Captain Munyin de Joseph, no, dumduman niyo to rong balita nga may eaeaki nga tong ginpaeukpan, mga kasimanwa, no, saeakyan man ta rong gingamit. Ay duyon ngaron hay bukon baga man it riding in tandem, kon halimbawa, no, mga kasimanwa. Anyways, kon anano man ta rong mga rason it aton nga mga kapulisan nga gina-discourage kuno nanda ro paggamit it duyon ngaron nga mga terminolohiya, so be it. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay ro aton eon man ta kara, no, nagiging, kumbaga, reminder euman para nga balikan naton it uman rong medyo nagban-os man ngani actually abi, no, mga kasimanwa, gin-set aside, ay nabueanan eon man ta ana, no, nabueanan eon man ta ana, hay ginataw-an man kita it rason it aton nga mga otoridad, aton man nga provincial government through our Sangguniang Panlalawigan, especially sa aton nga Board Member Ampod Neron, hopefully maabot ta gid man hinduna. Buena Ronda! Buena Ronda! Katong time nga may ana nga inquiry, no, parte sa duyon ngani ngaron nga pambiktima it ginatawag riding in tandem. Buena Ronda! Buena Ronda! Mabusisi abi ra actually kon literal mo gid baga nga taw-an it oras, no? Pero tawo, literal nga nagausoy it sabat. Ha? Kat pinakapara kanda hay straight to the point nga sabat. Okay? Naano eon dato? Siin eon do suspek, nadakpan eon? Ro excitement nga ginatawag sa aton nga mga pumueoyo, duyon do ginausoy. Ha? Kumusta eon dato? O bisan ngani kabii ho sa program naton, Noche de Ronda, may nagliteral nga nagpangutana, "Kumusta eon dato?" Okay, so buot hambaeon, aton nga mga pumueoyo, kaeabanan ko aton nga mga pumueoyo nagausisa. Nagausoy it sabat, mga kasimanwa. Apisar nga sa part abi mana it aton nga mga otoridad, no, not to speak in behalf of them, mahilig ako karon maggamit. Buena Ronda! Buena Ronda! No, ay may mga intelligence report gatherings, may mga pag-usisa, no. Pressured man do aton nga mga hepe, no, mga intelligence nga ginatawag, no. May mga missing link kita ngara nga natawag, mga kasimanwa, para somehow, no, masolusyonan do isaeang ka problema. Ha? That is why, sa mga makaruyon nga nagakaeatabo, no, ginaalarma euman, ha, it aton nga mga hepe, maybe through the help, of course, it aton nga kun sin-o man una nga mayor, local chief executive, "Sir, ma'am, pwede bang mag-meeting tayo, blah, blah, blah." No, may mga ginatawag kita nga mga Barangay Peace Action Team, may ginatawag nga Barangay Drug Enforcement Unit, no? Tanan baea nagabuligan. Mga kasimanwa, parehos gali abi ra ro pagtawag kara. Pagtratar sa isaeang ka kriminalidad, no, sa isaeang ka putahe, no. May mga panakot abi ra, sibuyas, bawang, kamatis, euy-a, anano pa una. No, depende sa eaha, mga kasimanwa. Okay. So, may mga ginausoy kita pirmi nga mga rason kun paham-an matuod it naga-jump right away sa isaeang ka marahas, no, nga pamaagi ro isaeang ka tawo nga maybe na-offend, may agrabyado kana ro anang isigkapareho, ag sa ana nga pagpati, maybe indi man madaea sa barangay ra, hara, barilon ta nganing animal ka. Buena Ronda! Buena Ronda! No? Pila eamang sa mga rason. May, siyempre, intindihan naton nga kun wa man lang ikaw it agrabyado sa imong isigkapareho, barilon ka gid ay? Buena Ronda! Buena Ronda! Sa duyon ngaron nga sitwasyon, gina-determine man naton sin-o baea rong una nga biktima, una nga suspek. Minatuod nga biktima, minatuod nga suspek. Ay, wa ngani kita pa't masundan, mga kasimanwa, pero ginabutang ta sa listahan, no? Pero pag-analisar naton it mga bagay-bagay. Duyon baea hay politically related? Duyon baea hay drug related? No? Kung gali mana ro nag to timbre to kay ampod nga kuan, tan-awa mana nadakpan imaw, wara ki imo. Buena Ronda! Buena Ronda! Or isaea eamang ra ka ordinaryo nga pagbaeos. Ha? Revenge nga ginatawag. Buena Ronda! Buena Ronda! Okay? Kon may injustice nga maeksperyensyahan do isaeang ka tawo, indi nana mabaton-baton, ha, mga kasimanwa, maybe, no, sa mga pelikula ngara ho, wa man mana kamon it nabulig rong ginatawag nga hustisya. Ay para kamon hay pigado kami, manggaranon sanda, no? Sanda may kapasidad nga magbuoe abi it bigatin nga abogado, kami hay uwa. Hara lang ho, patason ta lang. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero duyon hay mga nakikita ta man lang nga mga posibilidad. With all due respect sa tanan naton nga mga kapulisan nga nagapamati. Now, rong literal ana nga ginasukot, ginasukna it pilang ka mga igmanghod naton, kun indi man tanan, mga kasimanwa, is anano rong ginahimo it aton nga mga kapulisan. Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba? Kun may madisgrasya, siin ta mana ro mga pulis iya? Kun may panakawan, siin eon aton nga mga kapulisan iya? Buena Ronda! Buena Ronda! Or, anano man do ginahimo it aton nga mga opisyales? Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Jameson David, good morning, ha. Live from Oyo Torong, Kalibo Terminal. Shout out sa Malinao drivers, kay Boy David, Bong Yasol, ag Michael M. Indemne. Buena Ronda! Buena Ronda! Oh, literally, hambae ngani naton, no, ro daya ngara nga scenarios lately, panakawan, ag harago man, no, sakit sa ueo man da it aton nga mga kapulisan. Pero indi kita magkalipat nga involved man kita kara. Sa minatuod diyan, no? Basi posible nga kita man do sambilog sa mga rason, mga kasimanwa, nga kon tan-awon naton sa anggulo, no? Kon halimbawa, baeos. Maybe pila man sa aton o pila katon do nag-discourage man sa mga igmanghod naton nga nao-offend, no, mga sulsol factor, ha? Kadali gid lang mana ron, pare. May 10,000 ka mana o 5,000 ay okay ko. Buena Ronda! Buena Ronda! Ayhan kapigaduhon man. Ha? Easy money nga ginatawag, no? Willing nga magpa-hire sa iba naton nga mga kasimanwa nga nagausoy or nagadangop sa mga ginatawag gun for hire. Buena Ronda! Buena Ronda! Baw, Ginoo ko. Malisod kon ibutang sa sarili nga mga alima ro pagdesisyon sa mga naeksperyensyahan nga mga problema nga nagaabot sa punto pati pilang ka mga miyembro it pamilya nadadaeahig. Buena Ronda! Buena Ronda! One thing for sure, indi man maghalin don sa sitwasyon nga bunga it paghigugma, pagkaakig gid lang ron. Buena Ronda! Buena Ronda! No? Kaakig ro nagatueod kara, mga kasimanwa, sa tawo nga nagaobra it dayang ra, no? Bisan hambaeon mo nga, "Uwa ta ako." Pero hambae ngani naton, seriously speaking, may Diyos ro kalibutan, nakasayod nga ikaw hay nag-hire it isaeang ka manugpatay, or ikaw mismo nag-usoy ka it mabakean it bisan mga paltik una nga armas para nga may gamiton ka. Buena Ronda! Buena Ronda! Speaking of that, ayun, next week, ha, may LTOPF caravan man, mga kasimanwa, sa Kalibo. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero alinon naton ay may mga igmanghod kita nga indi naton mahambae nga abi ay madaea sa laygay-laygay, no? O nano ro pwede karon nga obrahon naton man sa aton nga community. Para somehow, no, ma-discourage naton do mga makaraya nga nagakaeanabo sa palibot. Kibot ka, matuod pahuway-huwayan ka anay it sang buean. Daywang buean, tatlong buean, mangan-angan, hatugo matawa, pausap! Ay, Mariones. So, bantayan naton, tutukan ta ron, mga kasimanwa, ha? Kon anano eon do resulta man imbestigasyon it aton nga Banga Municipal Police Station, kaibahan do aton nga Aklan Police Provincial Office. No, tanan nga mga miyembro kong intelligence nga ginatawag. Natumbok eon ayhan nanda or natumbok eon, et cetera and et cetera. Kasimanwang Roslyn Silorio, good morning ha, from Singapore, watching live. Happy National Day. Okay. Happy birthday, Singapore. National Day bukas. Happy birthday sa akong alaga, Leonard Poon. Birthday din niya bukas. Thank you so much, Kasimanwang Roslyn Silorio. Indi na ako magbuhay pa't extra. Dikara lang gid anay hasta aton nga pag-ililiba paagi sa palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! After this, kita man magapadayon sa programa Prangkahan again temporarily, ano? Tag-os kita nga magapungko sa gihapon. So, relax lang kamo una. Pamahaw kamo una kon may ginapamahaw kamo, kon uwa, hay uwa ron. Inyo nga mga mensahe pa gid, ipreparar ninyo, ha. Dugangi ninyo runa. Ay tanan don, panumbalikan naton, mga kasimanwa, sa Prangkahan program ngon. Pagkatapos gid lamang kara, pangabay, hueat-hueat eang kamo runa. Buena Ronda! Buena Ronda!